Ciao gent, dal Fabio di Scuola di Milanese, Cabaret Milano 2000. Finalment el noster spetacul Fà nò l'andeghee. Quando? 19 aprile alle ore 4 del pomeriggio, ai 4 or del dopomesdì. Chì, chì, propi se vegn denter chì, presso il salone parrocchiale della chiesa di San Pier Giuliano, in via Valsesia, al numero 96. Ve speti in tanti, me racumandi, perché l'è un spetacul divertent per tutti, indove gh'è canzon e sketch. Insomma, gh'è de stà alegher per un para d'or. Come si fa a arrivare? Beh, chì vesin gh'è l'autobus 76, 58 e 63, e la fermata della metropolitana linea 1 a Bisceglie, a 1 chilometro, ma la 58 e la 63 in un para de fermat ve porten chì. Chi el vegn in machina gh'è minga de problema, perché de parchegg ghe n'è finché se ne vör. E me racumandi, fé girà la vos, perché ve speti domenica 19 aprile. E gh'è anca la lucandina chì su Facebook, su Instagram e su Telegram, perché Scola de Milanes l'è su tutti e tre i social e naturalment anca su YouTube. Gent, ve speti, me racumandi, fé girà la vos. Ciao a tutti dal Fabio, 19 aprile ai 4 or. Ciao ciao.